Mipa ni reng chungin maw, i pumah khanin naute i pai hi ka ring tlat. A lawmna ruai kan kil dawna ka ṭawngṭaina, Pathian hnena lawmthu sawi ṭawngṭaina ka neihna, Piangte-in vawi tam tak mi ham phung hi, awm dan tur hi a va han hre lo em em, Piangte hi maw, ngaihna awm lo. Thlarau hur nge i ruih a, naupang, thlarau da i rui nge? Vanlalpiang sual leh piang sual tak tak ka ring em em a. Engvanginge minute 8 chin mah teh u. I ṭawngṭai rei lutuk. A kum 50-na chumi avang chuan ata tuisik a nih ata i lo din tawhna, kan taksa chak lo vang te, kum 50 a lo din i lo hruai tawhna zawng zawnga lawmthu sawina, i hnena lawmthu sawina puala he inchhung hi inpuia a rawn thlan hi, Lalpa, ropui ka ti a, lawmthu ka sawi a ni. Thaki pawh pawisa lova, a rethei pawh pawisa lova huam a, a hringnun zawng zawng full time-a a lo kalpuina, Chumi in a wite, Lalpa, chutianga unaute enge ral anga in ena, khawtlang, a ram bung buai rup rupa an awm tawh lai pawhin kan ram chu, Lalpa, ti hian eng thawl takin, Lalpa, ram thianghlim anga, Lalpa, vawiin ni thleng hian ram ralmuang anga, Lalpa, min dah sak hi ropui kan va han ti teh lem em. Chuvangin Lalpa, i vantirhkoh te, Lalpa, mipuiin Pi Lalsangpuii pawh kum nu pum sung ata vawiin ni thlenga i hruaina kawng hi, Lalpa, chhiar dawn ni se, Lalpa, harsatna tam tak, harsatna ruang a lo tawrh ngamna zawng zawng te hi ropui kan va han ti em. Keini ni ilang, Lalpa, kan duh lovang a, kan zak ṭhin ang. Mahse, zahna tin reng turin a nun kawng hi Lalpa nangin ti chakin hruai thar zel tur chein i khawngaihna tharin kan dil a ni. Lalpa, amah ngat phei chuanin fiamthu hnam tan, ram tan, Lalpa, theih chak leh zuala thar i pek leh turin, Lalpa, chakna thar hi Lalsangpuii pawh, Lalpa, a chhungril nun thianghlimzia min hmuhtir a, nangin i hria a, khatiang bawk khan, Lalpa, a taka a lo tlan. Pawl Thakzai, Pawl Thakza zek zek i, Pawl Thaki ti hming thar kan pe a ni, 2025 kum atan hian ni. Pawla kan tih hianin, Pawla kan tih hianin ngati nge maw ni le, mi rawn ti mualpho le tun ṭumah, a hmain mi rawn ti mualpho tawh a, tun ṭumah hianin mi rawn ti chau leh a nia, tunah maw Pawl, Pawla, Pawl Duapi kan ti ṭhin kha, Pawl Duapi pawh kan ti tawh lo, tunah chuanin Pawl Thakzai, Pawl Thakza zek zek i, Pawl Thaki ti hming thar kan pe a ni, 2025 kum atan hian. Tichuanin ka ṭawngṭai laiin a lo ham vak vak a, min zah lo a, chutia khati te in ti vel a maw, Pawl Thak, Thakza Thaki, i za lutuk hi, i rai thei mai lo ang, i rai thei mai ang a te ka ti. Aw, tiin a hrim hrimin, enge, i ṭawngṭai a, minute 8-a leng lo te i ṭawngṭai reng reng, khatiang chaw ei dawna minute 8-a leng lo te an ṭawngṭai ngai em? Enge i ruih? Thlarau hur i rui nge? Thlarau da i rui nge? Thlarau lem i rui nge? Eng thlarau nge i ruih? Pawl Thak, Thak Pawl. Thak hlim Pawl Thak, Thaki, i thak rai mai dawn pawn ka hria. I thak rai ngei ngei ang hetiang i awm reng chuan. Mipa ni reng chungin maw, i pumah khanin naute i pai ka ring tlat. Thak Pawl, mi rawn chhaih, mi rawn chhaih suh aw. I duh lo chung hi, i inchhungah ka rawn boxing fal ang che. Pawl Thak, Thak Pawl, thlarau lem i rui nge? Mi chhang ang che aw. Thlarau lem nge i ruih a? Zu nge i ruih a? Thlarau da nge i ruih a? Thlarau hur a eng ber nge i ruih kha i ṭawngṭai laiah te khan? Maw, mi chhang rawh aw, Pawl Thak. Nang i thak ra, i thak lutuk hi. I thak danah i thak chhiat, thak chhiatin i thak a ni hi. Chuvang chuanin he chaw ei dawna ṭawngṭainaah minute 8 ngawt mai, minute 8-ah pawh leng lo i han ṭawngṭai a, kan chaw ei tur zawng zawng te, chawhmeh te i tih hel leh vek hi i hria em? Kan chawhmeh te ei tur sa zawng zawng, chaw zawng zawng i ti hel ṭha leh vek, i ṭawngṭai hel leh vek. I ṭawngṭaina kha Pathian a chhang lo a ni kha. Eng Pathian hnenah nge i ṭawngṭai? Eng nge i ruih tih kha kan zawt ber che a ni maw? Thlarau hur nge i ruih a, zu pangngai nge i ruih a, thlarau da i rui nge, thlarau lem i rui kha mi tlai khan. Eng vangin nge minute riat riat i ṭawngṭai? I ṭawngṭai rei lutuk a. Chu mi avang chuan kan taksa chak loh vang te, chhan hrang hrang vang kan lo ham, kan lo ham a ni kha. Minute khat te chu ṭawngṭai la khatiang khan kan ham teuh lo vang. I hria em? Pawl thak, thak hlim pawl, thaki, thak zek zeki, pi thak, Pawl Thaki i ni tawh tih kha. Hlim Pawl Thanga pawh i ni tawh lo va. Pawl Thaki i ni aw. Pawl Thaki. Zoram mipui te u, lo hre ro, tuna chinah chuanin Hlim Pawl Thanga kan tih hi Hlim Pawl Thanga a ni tawh lo. Hlim Pawl Thak za zek zeki a ni tawh tih hi. A hming kan thlak sak a ni tih hi Zoram mipui hriatah vawiin ni hian kan han puang thar duh a ni. Chuvang chuan hetia mi rawn ti mualpho fo hi chu, a rah hi chu maw, i la tel lian khawp ang, i tel tenau lo khawp ang tih hi kan hrilh duh che a ni. Pawl thak, thak pawl, thak zai, i rai thak ngei ngei dawn maw? I rai, i la rai thak ngei ngei ang nang pa hi ka hrilh dawt mai che ni chu aw. I rai thak loh hi chuan maw, van khi khawvelah hian a letling zawnga la awm ang. I hre viau em? Lo inngaihtuah la, a ham, a ham, a ham, min ham khum te in tia mi han chhang ngei ngei ang che aw. Eng ber nge i ruih a, khati taka i ṭawngṭai rei tih kha kan zawt leh che a ni. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Bristol Sofa, Chanmari Ramhlun Road opposite Accounts and Treasury Office ah hian sofa set, semi sofa leh a dang design hrang hrang te a tlawm tawh nak laiin discount pek mek a ni a. Chu bakah best bed, bedsheet leh rizai full set Jaipur, Rajasthan lam ami cotton ṭha tak zaa 50 discount in pek mek a ni bawk e. Thlarau hur nge i ruih a, zu pangngai nge i ruih a, thlarau da i rui nge, thlarau lem i rui kha mi tlai khan. Eng vangin nge minute riat riat i ṭawngṭai? I ṭawngṭai rei lutuk a, chu mi avang chuan kan taksa chak loh vang te, chhan hrang hrang vang kan lo ham, kan lo ham a ni kha. Minute khat te chu ṭawngṭai la khatiang khan kan ham teuh lo vang. I hria em? Pawl thak, thak hlim pawl, thaki, thlarau lem i rui nge? Mi chhang ang che aw, thlarau lem nge i ruih a, zu nge i ruih a, thlarau da nge i ruih a, thlarau hur a, eng ber nge i ruih kha i ṭawngṭai laiah te khan maw, mi chhang rawh aw, pawl thak.